E Devleskoro mir tumenca, phralalen phenalen. Ko akava video ka kera lafi bašo sozdavanje e svetoskoro. Ka počmina ko Bitie, adava o prvo lil ki Biblija. E akana ko Bitie prva glava objasninela bašo sozdavanje, sar stvoringja o Devel o sveto. E, interesno, ko prva stihija, akate spomninela normalno o Devel, o Devel o Dat. Pa isto agjaar isi o Duho leskoro akate, znači o Duh Sveti spomninela isto. Hem džanaja isto agjaar taro Nevo Zavet, deka o sveto sine sozdajmo preku o Isus, neli? Ko Kolosjanja, prva glava, 16. stiho. Pišinela bašo Isus, phenela soske preku leste, znači o Isus, tano sozdajmo sa soj tano ko nebesija hem ki phuv. So dikhjola hem so na dikhjola. Bilo prestolja, ili gospodarstva, ili načalstvija, ili vlastija, sa i tano sozdajmo preku leste hem baši leske. Znači, o Devel stvoringja o sveto preku o Isus, hem baši o Isus. Dobro, stvarno agjaar sine, soske dikhaja kate ko Bitie, prva glava, o Devel sozdajnela preku po lafi, neli, ov vakerela neka ovel svetlina, hem ovela svetlina, na primer. Sar vikinela o Isus ko Jovan 1:1, ako setinena tumen? Vikinela le o lafi ili o slovo, neli? Znači, odma kate ko početok isi prisutna so trin ličnostija taro Trojstvo, isi o Devel o Dat, isi o Devel o Čhavo, o Isus Hristos, hem isi o Devel o Sveti Duh. E akana ko početok sa sine sar čučo, na sine nisavi forma. Hem pani sine segde, nesar soske pišinela ko dujto stiho, deka e Devleskoro Duho dvižinela pe sine upra ko pajna, ili lebdinela pe sine upra ko pajna. Pa posle vakerela baši efta dive, deka ko sekova dive o Devel stvoringja po nešto. Ko prvo dive o Devel kergja svetlina, pa delingja i svetlina taro karanluko, kergja o dive hem i rat. Pazin, panda na kergja o kham, nego samo svetlina kergja, ko akava prvo dive. E akana ko dujto dive, o Devel stvoringja o nebo. Na o nebo kaj so živinela o Devel, adava već sine, neli? Nego stvoringja o nebo kaj so, na primer, letinena o čiriklja, o avionja. Ama akava stiho zvučinela hari čudno amenge, ako čitine pazlivo, soske vakerela deka o Devel delingja o pajna taro pajna. Znači, isi pajna telal ko akava nebo, soj o more, mislinava adava i o more, pa isi isto agjaar pajna soj upral ko akava nebo. E akana nikoj na džanela 100 posto sigurno soj adava pani soj upre. Dali kerela pe lafi baši o oblajkja, baši bršim, šaj, ama adava i ko nebo, andre, znači, ko nebo, a na upra ko nebo. Nekoj naučnikja so isto agjaar vernikja, mislinena deka avdisutno sveto šaj nane isto sar so sine ko adava vreme, koga o Devel stvoringja o sveto, deka šaj sine pani upre ko nebo sar jekh pokriv. Na džanaja. I avera naučnikja, vernikja, mislinena deka o kosmos tano vklučimo ko akava nebo so spomninela kate, hem deka šaj te ovel disave pajna ko kosmos, so amen panda na džanaja. Znači, phralalen, phenalen, na džanaja sigurno. Isi but tajne, so amen na svatinaja, hem našti te svatina 100 posto. Važno, ko dujto dive stvoringja o nebo, hem šaj o kosmos isto te ovel vklučimo ko odova. E akana ko trito dive, so stvoringja o Devel. O Devel ko trito dive, kedingja o pajna, tele so sine, hem stvoringja i šuki phuv. Pa stvoringja zelenilo, kašta, upra ki phuv. Ko štarto dive, o Devel stvoringja sa so isi ko nebo. Ili ko kosmos stvoringja o kham, i mesečina, hem o zvezde, te den svetlina e phuvjake, hem te ovel sar znajkja, pišinela. Baši vremja, baši berša, dive. Setinen tumen deka ko prvo dive stvoringja i svetlina, pa akana ko štarto dive stvoringja o kham. Nane akava greška ko teksti, nego angleder te sozdajnel o kham, o Devel sozdangja svetlina. Jekh svetlina so avela ine direktno taro Devel. Neli, isto agjaar ko Otkrovenie, pišinela deka ki adaja nevi dis, kaj so o vernike ka živinen e Isuseja zaedno, nae te ovel potreba e khameske, soske korkori o Devel dela len svetlina. Hem agjaar sine angleder te sozdajnel o kham, isto. Dobro, akana ko pandžto dive, o Devel stvoringja sa so živinela ko pajna, potočno ko more, spomninela. Hem stvoringja sa o čiriklja. Pa ko šovto dive, stvoringja sa o životnja so isi ki phuv. Hem ko krajo, isto ko šovto dive, stvoringja e prva manušen, o Adam hem i Eva. So phengja o Devel akate baši o Adam hem i Eva? Isi disave interesna bukja, so ka dikha hari podetalno. Prvo, o Devel phengja deka ola ka vladinen upra ko sa o životnja, upra ko čiriklja, sa so isi ko more. Adava i prvo. Znači, ola ka oven sar glavna baši sa akava sozdavanje. Dujto, o Devel phengja deka o manuš tano stvorimo e Devleske ko liku, hem deka stvoringja len murš hem džuvli. Dobro, so značinela deka manuša tane stvorime e Devleske ko liku? Adava značinela deka amen ličinaja e Devleja, za razlika taro sa o javera životnja. Isi nešto amende so ličinela e Devleja. Pazi, akaja sličnost nane fizički. Soske džanaja deka e Devle nane le telo, neli, ov i duho so na dikhjola. Hem, akava na značinela deka amen siem fotokopije e Devleja, dur taro odova, na siem develja, amen siem manuša. Nego so značinela? Sar siem amen slična e Devleja? Amen siem slična ko odova so amen sar manuša šaj te stvorina neve bukja, ili te kera, na primer, umetnost te kera, šuže slike, na primer, te kera, ili šuži muzika, ili te pišina jekh interesno liv. Znači, džanaja te stvorina. Znači, ko jekh način amen, za razlika taro o javera životnja, siem sozdatelja, sar o Devel. Dobro, normalno isi bari razlika akate. So o Devel stvoringja sa taro ništo, jekhe lafea, džikote amen šaj nešto te stvorina, na lafea nego bare trudea, pa more amen te koristina adava so o Devel već stvoringja. Znači, nane taro ništo. Koga amen stvorinaja, nane taro ništo, nego taro adava so o Devel već kergja. Sepak, ko asavko način amen ličinaja e Devleja. Isi javera da bukja, isto agjaar. Amen šaj te živina večno, primer, sar o Devel. Soske ov stvoringja amen agjaar. Na deka živinaja večno bizo te mera, neli, normalno seko manuš ka merel, ama posle, palo adava, o Devel ka vazdel amen, hem ka živina večno. Ako amen siem vernike ko Isus, amen ka živina večno Isuse zaedno. Pa da mi isi hari razlika akate, neli, taro Devel. Amen siem manuša, stvorime siem, isi amen početok. E Devle nane le početok. Ama mangava te vakerav, o Devel stvoringja amen, za da te šaj te živina večno oleja zaedno. Za razlika taro o životnja. Isi javera da bukja. Na primer, amen sar manuša šaj te manga, te sikava mangipe, te manga nekas. Dodeka o životnja na baš, na sar amen. Hem isi javera da bukja. Šaj avela tuke ki godi nešto akana, baš javer primer. Isi but bukja. Ama soske važno? Soske važno amen te džana deka manuša tane stvorime e Devleske ko liko? Prvo na prvo, tu mora te džane deka tu sian skapoceno e Devleske. Soske stvoringja tut ko po liko. Tu na sian samo životno, sar sa o javera životnja. Sar so phenena disave ateistija, koj na verujnena deka o Devel stvoringja e manušen. Ola vakerena deka amen siem samo obična životnja, nane razlika. Živinaja kratko vreme, ka mera, hem gotovo. Ama nane agjaar, tu sian vredno, tu sian skapoceno, tu sian večno, ko jekh način. Hem isto agjaar te džane deka ništo ko to životo nane slučajno, hem deka e Devle isi le šuže plani baši tuke, isi le šuže bukja so ov mangela tu te kere. Ama najviše ov mangela te ovel tuja ko zaedništvo, tu te oživine tut ko leskoro prisustvo. Soske tu sian leskoro manglo čhavo. Adava mangela o Devel, adaleske stvoringja tut. Hem dujto, soske važno deka sarine siem stvorime e Devleske ko liko ili ko sličnost. Za da te da odgovor, dujto so isi, te čitina ko Jakov, trito glava, enjato hem dešto stiho. O Jakov akate vakerela baši i čhib, deka but i opasno ako na koristinaja amari čhib sar so mangela o Devel. Dikhen so pišinela akate. Olaja, znači e čhibjaja, blagoslovinaja amare Gospodare hem dade, hem olaja armajna daja e manušen, koj tane sozdajme sprema e Devleskiri sličnost. Taro isto muj ikljola blagoslov hem arman. Odova na smejnela, mle phralalen, te ovel agjaar. Znači, phralalen, phenjalen, ako tu dikhea e javere manuše samo sar to dušmani, na primer, ili dikhea le but tele, togaš tu šaj sve i svašta te kere leske, ako dikhea le agjaar. Tu šaj te de armajna, te mrzine le, čak te mudare le. Ama ako tu dikhea le sar so trebela, sar manuš stvorimo e Devleske ko liko, ko sličnost, bez razlika so bilačipe kerela, togaš so ka kere leske? Ka vakere gudle lafija, na primer. Ka ovel tut trpenie oleja. Ka sikave mangipe. Ka oprostine. Ka moline tut baši leske. Soske dikhea deka, neli, akava manuš ako kerela bilačipe, znači ov na živinela sprema e Devleskoro liko. Ov na živinela sar so trebela. Hem ka sikave leske milost, ka mange te sikave milost, te moline tut baši leske. Znači, o Devel kergja amen sarinen leske ko liko, phralalen, phenjalen. Dobro, javer so vakergja o Devel e Adameske hem e Evake akate. Vakergja te ovel len plodi, znači čhave te ovel len, hem te umnožinen pes. Isto agjaar, phengja deka sa o zelenilo, hem o plodija taro kašta, ka oven lenge hrana. Znači, zelenčukja, ovoše, bilke, sine lenge hrana. Dikhena deka nane ništo baši mas ili mače akate. Ako setinena tumen palo potop, i javer tema so kergjem, palo potop e Noeske ko vreme, o Devel phengja lenge deka tumen šaj te han mas. Adava sine lenge prvo puti, neli? Ama akana ko akava sovršeno sveto, so čitinaja akate, nane agjaar. Znači, phralalen, phenjalen, adala sine o šov dive baši sozdavanje. Ki dujto glava taro Bitie pišinela baši o eftato dive. Pišinela deka o Devel završingja sa so stvoringja, hem posle odmoringja pe. Pišinela deka blagoslovingja o eftato dive, hem kergja le sveto, posebno te ovel, soske ko odova dive o Devel odmoringja pe. E, akana mora te puča, soske o Devel odmoringja pe? So značinela adava? Džanaja deka o Devel i semokno, nane le potreba te odmorinel pe. Ko Isaija 40 glava, 28-to stiho pišinela: Зар не знаеш? Зар не си чул? Господ е вечен Бог, Творец на земните краишта. Тој не се заморува, не постанува, и Неговиот ум е неизмерлив. Znači, nikogaš našti te ovel umorno, phralalen, phenjalen. Soj buti akate ko Bitie. Te dikha pazlivo ko akava lafi te odmorinel pe, ki originalno čhib, ko evrejsko. O lafi tano šavat, soj povrzimo amare lafeja sabota, sabotno dive, neli, o eftato dive, o dive e odmoreskoro. Znači, akava lafi značinela hem te odmorinel pe, hem značinela isto agjaar te ačhovel te kerel nešto. Znači, bašo Devel šaj pošukari te vakera deka ov ačhilo te kerel buti. Namerno ačhilo, na deka potrebno leske odmor, na deka umorno sine, nego sa završingja so kerela ine buti, hem adaleske ov ačhilo, hem dengja amen jekh primer, ko adava dive amen isto te odmorina amen, amen da te ačhova tari amari obično buti. Neli, but berša palo akava, ko Mojseskoro zakoni, o Devel zapovedingja te odmorinen pe o Izraelcija ko eftato dive, ki sabota. Znači, o Devel akate dela amen primer bašo adava. Dobro, posle, isto ki 2-to glava, iranela pe palal hari, te vakerela amenge podetalno baši o manuša so stvoringja o Devel. Sar stvoringja len, pa baši i Edensko gradina so sadingja o Devel, hem čhigja le e Adame ote. Znači, ko Bitie 2-to glava, 7-to stiho, pišinela deka o Devel stvoringja e Adame tari prašina e phuvjakiri. Neli, tari phuv. Hem o Devel phudingja leske zdiv e životoskoro ko nakh leskoro. Hem o manuš ulo dživdi duša, pišinela. Hem posle pišinela ko 8-to stiho deka o Devel sadingja jekh gradina, so vikingja la Eden. Hem čhigja le manuše ate. Sine ote but kašta, zelenilo, hem isto agjaar pišinela sine duj posebna kašta. O kaš e životoskoro, hem o kaš baši te pendžare dobro i zlo. Neli, šukaripe hem bilačhipe. Pa posle, ko 15-to stiho, pišinela deka o Devel čhigja le ki gradina e Adame, za da te arakhel le, izvini, za da te arakhel la i gradina, hem te kerel buti ote. Znači, so dikhaja akate? Deka i buti tani jekh blagoslov taro Devel. Neli, akana panda na grešinge, nane akava kazna taro Devel so trebela o Adam te kerel buti, nego jekh blagoslov taro Devel. Soske nane akaja buti mučno, neli, ka dikha posle ki 3-to glava, otkako grešinge o Adam hem i Eva, deka o Devel kazninela len, vakerela deka lengiri buti ka ovel but mučno, phari. Adava i lengiri kazna, jekh taro lengere kazne. Ama akana, angleder te grešinen, na ine agjaar. Hem džanena isto agjaar deka palem ko krajo, ko Otkrovenie pišinela, neli, otkako ka avel o Isus palem, ka del amen buti te kera. Dikhaja akava isto agjaar ko but parabole taro Isus. Ka ovel amen ko krajo buti te kera, zaedno Isusea. Ka ovel amen odgovornost. Ama ka ovel blagoslov amenge, hem radost amenge. A na mučno buti, ka ovel radosno buti. Dobro, posle vakerela baši jekh taro akala duj posebna kašta, so isi ki gradina. O Devel zapovedingja e Adameske, vakergja leske: Šaj te ha taro sa o kašta, so isi ki gradina, osven taro kaš baši te pendžare šukaripe hem bilačhipe. Phengja: Koga haja taro adava kaš, sigurno ka mere. Adava vakergja. Akanaske o Devel na vakerela ništo bašo javer kaš, neli, bašo kaš e životoskoro. Znači, soske agjaar kergja? Znači, o Adam, akana ko akava momenti tano čisto, nevino. Na džanela ništo baši bilačhipe. Hem adaleske o Devel zabrangja te hal taro odova kaš. Ov na mangla o Adam te pendžarel, te džanel ništo baši bilačhipe. Pa posle, pišinela deka o Devel angja e Adameske sa o razna vrste životnija, hem čiriklja. O Adam te del len anava. Hem sar vikingja len o Adam, agjaar sine lengere anava, pišinela. Dikhena deka akate da o Devel dela e Adameske buti te kerel. Ama nane mučno, phari buti, nego interesno buti, so ov kergja zaedno e Devlea. Me zamislinava ki godi sar angja o Devel sekoja vrsta životno, o Adam dikhlja len, na primer, save boja isi len, kozom bare tane, so kerena, na primer, hem sprema adava, dengja len anava. Najverojatno uživinena sine zaedno. Neli, o Adam hem o Devel. Me mislinava deka radosno vreme sine e Adameske. Ama so pišinela? Deka ko jekh način o Adam sine korkori. Oj, o Devel sine oleja, hem but radosno sine. Ama pišinela deka potrebno leske sine jekh pomoćniko, so paruinela leske. Hem najne. Znači, maškar sa o životnija, najne pomoćniko e Adameske. Adaleske o Devel stvoringja e Eva. O Devel kergja o Adam te sovol, hem lelja jekh taro leskere rebre. Hem tari adaja rebra kergja e Eva. O Devel angja la e Adameske, hem o Adam vikingja la džuvli. Pišinela deka ov vikingja la džuvli, soske o Devel lelja la taro murš. Agjaar pišinela. Šaj amenge nane baš jasno ko prevod akava. Ama ako dikhaja ki originalno čhib, neli, ko evrejsko, baši murš o lafi tano iš. Hem baši džuvli o lafi tano iša. Neli, povrzime tane o lafija ki adaja čhib. Adaleske vakerela agjaar. Dobro. Posle objasninela ko 24-to stiho, deka jekh rom ka mukel pe dade hem pe daja, hem ka prilepinel pe ki pli romni. Znači, vopšto vakerela. Hem ola ka oven sar jekh telo. Akava e interesno, neli? Ama mora te svatina so mangela o Devel te vakerel akate. Nane deka na smenela o rom te živinel zaedno pe dadeja, pe dajaja, otkako ka ženinel pes. Nane deka o rom na smenela više te pomožinel pe dade, hem pe daja, otkako ka ženinel pes. Nego mangela te vakerel deka koga ženinena pes, o rom ko jekh način cidela pe taro roditelja leskere. Nane više dobrom povrzimo olensar, sar so sine. Soske akana isi le nevi vrska. Hem akaja i but jako, but cvrsto vrska. Duhovno hem fizičko vrska. Pe romnaja. Hem pišinela akate deka ola tane jekh telo. Neli, so isi len odnosija, dobrom povrzime tane so Devel računinela len sar jekh telo. Hem isto agjaar o Isus potvrdinela akava. Te dikha ko Matej 19-to glava, pišinela agjaar. Hem o fariseja ale leske, znači Isuseske. Iskušingje le, hem vakergje: Dali smenela manuš te mukel ple romnja baši sekoja pričina? A ov odgovoringja: Zarem na čitingjen deka okova koj sozdangja len ko početok, sozdangja len murš hem džuvli, hem vakergja: Odoleske o murš ka mukel pe dade hem pe daja, hem ka prilepinel pes uzo pli romni, hem o solduj ka oven jekh telo? Agjaar so nae tane veke duj džene, nego jekh telo. Hem agjaar, so Devel kergja jekh, manuš te na razdelinel. Znači, agjaar phengja o Isus. Znači, phralalen, phenjalen, o brako tano nešto but sveto angla ko Devel. Dobro. O posledno stiho, ki akaja dujto glava, ko Bitie. Pišinela deka o rom hem i romni, neli, o Adam hem i Eva, sine solduj nange, hem na ladžana sine. Znači, najne potreba te uraven pe, soske nikogaš najne previše šudro ili tato, bršim najne, pišinela ki dujto glava, pandžto stiho, deka na dela bršim ko akava vreme, nego sine sar parea so ikljola sine tari phuv, mesto bršim te del. Hem, šaj te vakera deka ola na ladžana sine adaleske, so sine nange, soske ola sine čista, nevina, na džange ništo baši bilačipe, baši grevo, baši melalipa, na džange ništo. Ni mislinge baši asavke bukja. But normalno sine lenge. Dobro, phralalen, phenjalen. Ka ačhova akate, ki javer tema, šaj te kera hari poviše lafi baši Adam hem i Eva sar pele ko grevo. Ama angleder te završina, mangava te mislina hari baši akaja istorija, so dengja amen o Devel, akate ko Bitie. Te pučav tumen nešto. So mislinena? Dali akaja istorija čačikani tani? Ili samo jekh prikazna? Samo paramisa? Pučava soske isi but džene ki Amerika, ki Evropa, koj na verujnena ko akava, koj čak asana koga spomninea asavke bukja. Ama phralalen, phenjalen, akaja istorija čačikani tani. O Isus, o Pavle, o apostolja, isto spomninena akaja istorija, znači, ola verujnge deka čačikani tani, plus, akava i but važno, nane akava so pišinela akate, ako verujne akava, nane akava protiv nauka. Nane glupavo, mangava te vakerav. Nae glupavo te verujne deka o Devel bukvalno stvoringja o sveto. Agjaar sar so pišinela akate ko Bitie. Isi naučnikja, koj tane isto vernikja. Pogotovo ki Amerika hem ki Anglija isi, koj verujnena deka akaja istorija tari Biblija but šukar džala zaedno e naukaja, deka nane protiv. Mo dat tano asavko, ov i doktor po fizika, ama verujnela deka akaja istorija čačikani tani. Dobro, soske isi but naučnikja koj na verujnena? Soske ola na mangena te verujnen ko Devel. Ola već odlučinge deka nane Devel. Znači, koga istražinena, koga kerena naučno buti, ola već pretpostavinena deka Devel nane. Hem mora te arakhen javer izlaz, javer objasnenie, baši sa akala šuže bukja so dikhaja okolu amende. Ama adava i o problemi, deka već odlučinge, rešinge deka Devel nane, našti te postojnel, hem na lena adava ko obzir, deka šaj Devel te ovel. Dobro, baši evolucija, so te mislina? Džanena so i adava evolucija. Deka nekoj verujnena deka miliona beršencar jekh životno šaj te meninel pe, te pretvorinel pe ko javer. Znači, na primer, o manuša ikljona taro majmunja, so ikljona taro žabe, so ikljona taro bakterie. Na džanava točno, na sium naučniko, ama agjaar mislinena. Hem ko početok sa iklilo, mislinena, tari bari eksplozija. Našti objasninena koj kergja adaja eksplozija. Ama agjaar verujnena deka sine bari eksplozija hem sa so isi, sa so dikhaja ule. Hem deka hari po hari meninela pe. Ama phralalen, phenjalen, šaj ne mora te vakerav tumenge deka isi but bare problemija ki asavki ideja. Voopšto nane logično. Isi but bukja so nane logična akate. Hem isto agjaar nane len dokaz. Našti dokažinea adava naučno. Samo ola pretpostavinena deka mora te ovel agjaar. Soske na mangena te verujnen ko semokno Devel koj stvoringja sa, hem koj mangela amen te manga le, hem te šuna le. Ola faktički na mangena te šunen le. Znači, evolucija nane točno, nane šukar. Ako verujnena ki akaja istorija, ko Bitie, but i pharo istovremeno te verujne ki evolucija. Dobro, isto agjaar, nekoj šaj ka pučel koga stvoringja o Devel o sveto. E akana i Biblija na vakirela amenge 100 posto jasno baši adava. Nane but informacija. Našti te vakira sigurno 100 posto me džanava. Nekoj kerena matematika, dikhena o rodoslovija, na primer, so isi ko Purano Zavet, računinena o šov dive so isi ko Bitie, sar bukvalna dive, 24 satija. Hem, ako kerena matematika, ikljola negde šov ili 7000 berš. Znači, sprema asavko računi o Devel stvoringja i phuv, negde šov ili 7000 berš angleder. Mo dad verujnela agjaar. Isi javera koj tane isto šukar vernikja, verujnena ki Biblija, ama ola hari pojaver tumačinena o teksti. Mislinena, na primer, deka o dive ko bitie nane bukvalno 24 satija, nego but bare periodija vreme. Hem normalno ola mislinena deka i phuv tani but popurani, ako verujnena agjaar. Me na sium naučniko, ama me lično podržinava me dade, baši akava, mislinava deka najverojatno i phuv nane doborom but purano. Važno, o Devel stvoringja o sveto, agjaar sar so pišinela ko bitie. Nane doborom bitno koga, nane amen dovolno informacija ki Biblija te vakira sigurno deka agjaar, agjaar, agjaar. Me sium ko pravo, tumen na sien. Na. Te ova ponizna baši akava, me verujnava agjaar deka nane but purano o sveto. Dobro, phralalen, phenjalen. O posledno prašanje. So jekh phral pučla ma, jekh duj masek angleder. So isi baši o dinosaurusija? Džanena li so i dinosaurusija? Neli, so trebela amen te verujna baši adava? Dali isi informacija ki Biblija? Džanaja deka postojnena, ne? Hem, ako verujnaja deka i phuv tani poterni, na hepten but purani, sar so objasningjum, togaš šaj isto agjaar te verujna deka manuša hem o dinosaurusija živinena sine istovremeno. Hem isi but šužo dokaz baši adava. Soske ki Biblija ko Jov, hem ko Psalmija, hem hari ko prorokija, isi but puti spomninela baši but bare životnija, so sprema adava, sar so opišinena len, akala nane životnija so postojnena avdive. Isi trin vrste so dikhaja ki Biblija. Isi jekh so vikinela pe zmev, ko gadžikano prevod zmev, isi jekh so vikinela pe leviatan, isi jekh so vikinela pe behemot. Znači, akala tane evrejska anava. Me mislinava, me verujnava deka akala šaj te oven razna vrste dinosaurus. Isto agjaar, ki sekoja kultura, ko celo sveto, sekoja purani civilizacija, isi tut paramisa ili isi tut slike ko bara, na primer, kaj so isi asavke životnija, sar dinosaurusija. Znači, ili raskažinena baši asavke bukja, ili crtinge ko bara, primer. Avdive nane više asavke životnija, soske šaj sine but bare promene ki phuv palo potop. Na džanaja. Hem isto agjaar šaj o manuša mudargje len sa. But puti ko akala paramisa hem slike so dikhaja ko celo sveto, dikhaja deka manuša lovinena len, hem mangena te mudaren len, soske darana najverojatno olendar. Palem ka vakirav. Na džanaja sigurno, nane dovolno informacija, ama interesno i te mislina hari baši akava, interesno prašanje. Znači, phralalen, phenjalen, adava i, siklilem deka o Devel stvoringja sa ko šov dive, sa sine but šukar so stvoringja, ko eftato dive ačhilo te stvorinel, dengja amen primeri adalea, siklilem deka o Devel stvoringja e manušen e Devleske ko liko, hem te na bistra adava koga nekoj mučinela amen, na primer, deka adava manuš so mučinela amen ili so mrzinela amen, ov i stvorimo e Devleske ko liko. Ma te bistra adava. Pa isto agjaar šungjem sar stvoringja o Devel o brako, te ova jekh telo povrzime e romnjaja, deka o brako tano but sveto nešto. Slava e Devleske baši sa so kergja, sa o šužipe so isi ki phuv, ko more so isi, ko kosmos, hem amen kozom čudesno siem stvorime. Džanaja deka ništo nane slučajno. Sa e kerdo amare Devlestar, koj but mangela amen, hem arakhela amen. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.